ए दीदी, हमका लागत है निरहुआ आवत है, और बाबू सब बात उनका बताउ देहे, हमका लागत है। मोक लागत है। चला बाबू, आज मारा लगे के पौधा निकोल ले। आज नहाए धोए। दीदी हो, एक चीज, इनके चश्मा निकाल लेबू, इनका कुछ देखाए ना। जैसे ना आवे, ऐसे चश्मा पकड़ो, ऐसे निकाल लू तुरंते। और लंबी यहाँ तुहीं निकालू तुरंते। का पंचायत होती है? कुछ नहीं। कुछ नाहीं? चला, तेरी ऐसी तैसी मार। अरे माई रे। अब आई कौन गाल आटे छी? अरे भाई, मार दो। दीदी मार, मार, दिखा दो, मार नहीं भाई का। मार, मार। कहाँ के दो? आज जब इनसे मार दिया ना, तोहरे बापा का, तोहरे भइया का, आज जब इनसे मार, सब का आज मारब हम आज। आवा, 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 आवा। दीदी, मार। आवा। मार दीदी मार, मार दीदी। दीदी, बाबू लगे फोन कर। अरे निशु, जल्दी मोबाइल दे, जल्दी दे, जल्दी दे मोबाइल, बाबू लगे फोन लगाओ, कहाँ नाहीं बाबू काड़ू दे यार, पगलान निरहुआ। अरे बाबू, फोन उठावा, बाबू फोन उठा ले, उठा ले, उठा ले। अरे बाबू, निरहुआ पगलान है, घरे से निकल ना, नहीं बहुत मारे। हाँ, अरे तैयारी वैयारी जिन करा, बस निकल ले, नहीं कहाँ जावे हमका जिन कहा। और एक बात बताओ तनी, अगर निरहू के आँखी से चश्मा निकाल ले गया, तो जान उनका जहाँ जितना मारा फिर कोनो दिक्कत नाहीं है। हाँ, तैयारी एकदम रहा, नहीं पगलान है, पाए फिर गुरुगो करे को बता दे। चल निशु, चल, चल जल्दी काम कर। ए बाबू, बाबू, अरे देखे, देखे, पहले ई चश्मिया लगा कोई, लगाओ पहले चश्मा। हाँ, अब कुछ देखान? हाँ बाबू, अब देखा थ। अच्छा, पाया करे रे कि नहीं? हाँ बाबू, अनियर हो जरा। नहीं पाया करे रे। अरे बाबू, ये बहुत मारे, मार चश्मो निकाल ले, हमका खूब मारी आज। लेकिन बाबू, नहाए धोए आज जे नीचे में आए, सब का आज मारबे कैंची से। तू बाबू, एक चीज देखे यार, हमार चश्मा क्यों नहीं निकाला पाओ भाई? चला आज, हाँ, चला आज नहाए धोए आज, रोका जान का, हमार 2000 रुपिया खर्चा करे रे, बारह में हवा मरवाए रे। इन्हन खराब करे है ना, इन्हन सोच लिए आज इनका मुंडी कर दे आज हम। चला। तो कहाँ चलबे आज? चला, लंबरदार क बुलाई आज, चोंगा पोंगा, अरे सब जने क पीटे में कैंची से भी पूरे इनका। चलो, अच्छा चल। हाँ, चल, चला। देखा। जय। बोला रसगुल्ला माई की जय। ए बाबू, हमार असलहा लेहे है आज नहीं? हाँ रे, अले हे, अले। बस बाबू, आज हम मारा पिछड़ाए जाई हम। ए संजना। कहो। वह निरहू जात ह, बाबू का आज मरबो करने, पगलान हो। चला, चली जा। चलो, चलो, चलो। जाना था बाबू। हाँ, आज पूरी तैयारी थी, आ जाए तो सारे सांस रोक दे भी। अरे आज तो सारे का हम सरपत जैसे काटित ना, ओसे काट ही देबे, जान ले। हाँ, आज पूरी तैयारी है। लागत है सामने रहुआ, मालूम दे हिसाब करे का। जय राम हो लंबरदार। जय। अब तू कह, वहाँ दु ठी बिटिया जउन है ना, हाथी है, बिना आगुद क हाथी भई है, पूरा गाँव मारे, हमार बेइज्जती खराब करा दे है। का करे हैं, जो लेता बोलत ह? का करे हैं? हाँ, का करे हैं? रह जा, बतावत है का करे हैं। लंबरदार तो हमार पकड़ा है, रह जा, हम बतावत है। जल्दी बोला, जल्दी बोला। आज बतावै ना, हम कहा थे, बतावै का करे है। अब वही बताइ थे तो का आज बाप बेटवा दुइनों जने कहाँ। हाँ, ठीक है। हेलो? ठीक है। रुक जाओ। हेलो, हाँ, पोंगा भैया। हाँ, कहा थे यार, हमरे ससुररिया में ना आज बाटी चोखा प्रोग्राम है। नहीं तो बहुत बढ़िया है, वो बटिया भूनी जाती है। हाँ, अरे दीपू, हाँ, अच्छा, दीपू, हाँ। हाँ, ले आओ, ले आओ, ले आओ भैया, तब जल्दी आओ। हाँ, आओ, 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 आओ। आवत हैं भाई, बताई थे। काका, आई लव यू। या, आइ गया है, आइ गया है। का हो भैया, कहा तू बाटी चोखा करे? बाटी चोखा भैया, प्रोग्राम बताए हैं आज। ये कौन पार्टी? ए, चोखा बनाई। लाइन में खड़ा हो, खड़ा हो लाइन। सारे फँसाया, तुम बोलाया, तुम बोलाया है। हाँ साहिब, हाँ। तुम बोलाया यार। बहुत, बहुत आगे बढ़ा है। घरे जा जा, घरे जा जा। तो तू वैसे फँसा दे है। अरे भैया, हम तो फोनो नहीं करे रहे। फोनवा का कहा था, बाटी चोखा बना है। हमको तो पता नहीं। बुलाया यार, बुलाया। अब तू हो? अरे भैया, तूने गिफ्ट दे दिया, गिफ्ट दे दिया। नाहीं भैया, हमको नहीं करे यार। ए, बहुत ज्यादा हमको नहीं करे यार। ए। हाँ, हाँ। गाँव बाहुबली बनत है। बाहुबली बना रहे हैं। गाँव चुचुक के भाई, छोहारा झंडा ऊँचा रहे। हम गुंडा बनत नहीं हो। ये ना सारे ए भैया, का बताई, पक्का ले आ नहीं भाई, काय दी दी। बोला, बोला, खवावा भाई का, खवावा। रुक जाओ, पकड़ ले, पकड़ ले। बस, बस। सॉरी। मार, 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 रुक, रुक, रुक। रोक दिए गए, हाँ। अरे, चश्मवा का होइ गया रे? छोड़, छोड़, छोड़। अरे हम हई रे। अरे बाबू, बाबा, बाबा, आवा, आवा, मोरे चश्मा का। आवा, आवा, बहुत गुंडा बना है। हमहीं का मारा थ। अरे, आवा, आवा, आवा भाई, गुंडा बना, आवा। अरे, हमहीं तो मारा था। ले बाबू, तू है का? अरे राम हो। आवा, का? आवा, आवा। क्या है, मुंह कौनो मारता? आवा। हाँ, गए ना। बंदूकिया पर। एक हौंक देते हैं, निपट बेहोश हो जाए ना। हाँ, हाँ। जय बजरंग बली। ले ना बे। जा। एक चला करी। अब बेहोश हो गए, चश्मा लगा दी, चश्मा लगा दी। दूरी नहीं है ना, जैसे बिजली करंट मारा था। ये हो साल यार, पोंगा बहावा, हम चली करते। अरे, अरे, मार, मार। सारे चलो, भागा, भागा, फिर कहाँ पे जा? मार, मार, मार। और मार ना। बताई करके हमार तू। मार, मार। अरे हो। ए निरहुआ! हट जा यार। बाबू गए ना, बाबू गए, बाबू गए ना। हाथ में बंदूक, हाथ में। बोटी बोटी काट के नदिया किनारे फेंक दे तो का। बाटी चोखा मंगाए हैं, बाटी चोखा खवाई है, बाटी चोखा आए हैं। अगर दिखाई दिया ना। बाटी चोखा खवाई है। बताओ क्या? बाटी चोखा। अगर घर दिखाई दिया हमरे कइती ना, तो का जरा के बोटी काट दे। रोज आप सारे खा के ले बस। बताओ तो, देखा? तो इनके सब जने चुप रहा अब भैया। हाँ, मार। मारे यार, हाँ बेटा, पंचायत तू ही करा रहा ना, इनका दूसरा सहूर देख ले, आपा आपा गलती क्यों नहीं मानता है? कउनो गलती नहीं इनका, भेज दे घरे, नहीं भाई, काटा बनता, तुम भेज देता। ये तो नहीं, बहन का अब हाँ, लेकिन कल निकल जा, नहीं जा भाई, काटिन डाउन। ठीक है। जा, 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 जा। हाय, हाय, मार, हाय।